Brah Krist. Hãy sống giống như Đấng Christ. Chắc có lẽ chúng ta, nếu mà chúng ta chọn cái đề tài này, giảng cả tháng cũng không xong. Jêh ri lah he say bôk nau nti aơ. Năng ai he nti tâm du khay dơi lĕ. Păng geh du ndro sŭt ngăn. Knŏng gâp săch bĕ ta, gay ma he say. He lah păng bơm bơm ai. Gay ma he say bơm bơm ai jêng. Ăn he ri tâm ban ma Brah Krist. Tâm Kôranh Brah Yêsu Krist păng jêng bu ri ta neh ntu aơ, mâu mâp ƀư tih ôh. Bu nau he nti, bu nau he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, khă tơlah he mâu tâm ban ma Kôranh Yêsu Krist ƀư dơi ƀư bah phung ji, khĭt dâk rêh, khă tơlah he mâu geh ndơ nây, tĭng nâm nau Kôranh Brah ăn êng êng, sự ban cho của Đức Chúa Trời, mỗi người ân tứ khác nhau. Nhưng chúng ta, cái đời sống chúng ta làm sao sống như Chúa chúng ta đã sống. Đó mới gọi là tín đồ sống như Chúa Giêsu. Ăn he ri tâm ban ma Kôranh Yêsu Krist hŏ rêh jêh. Jêh ri, nây mơ jêng bu rnha jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Tơlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, jêh ri he ri, ma he say ta tâm dâng. He ri, jêh ri, tĭng nâm nau gŭ ngao krao sach. Ŭch ma he ri kơt Kôranh Brah Yêsu. Ăn he say tâm trong 17 nti ma he kơt. Mâm gâp mra ƀư gay tâm ban ma Brah Krist? Jêh ri nau ôp păng, tơlah ăn he ri tâm ban ma Brah Krist, mâm gâp mra ƀư? Tơlah he bôk nau he nti ăn gâp ri tâm ban ma Brah Krist, mâm gâp mra ƀư gay tâm ban ma Brah Krist? Đây là cái câu hỏi mỗi người chúng ta. Hãy sống giống như Đấng Christ. Tôi sẽ làm gì để giống như Đấng Christ? Chúng ta sẽ làm gì? Nếu chúng ta là con cái Chúa, chúng ta sẽ làm gì để giống như Chúa chúng ta? Chúng ta là đấng mà chúng ta tin, chúng ta cầu nguyện, chúng ta muốn sống giống như Chúa, thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta thấy trong câu 17. Ăn he say tâm trong 17: Pô ri, aơ jêng nau gâp lah jêh ri nau gâp mbơh ma amoh Kôranh Brah. Nây jêng lơi dâng khân may gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh. Phung nây tĭng nau djơh mhĭk ma nau mĭn khân păng nơm. Nây jêng nau kôranh nơm nti Pôl păng ŭch nkah ngih Brah ntŭk Rôm nây. Nau khân păng lah tơ lơi dâng khân may gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh. Phung mâu chroh, nau he mra săn, tâm phung chroh, jêng êng, cái sự khuyên của sứ đồ Phaolô ở đây, ấy là anh em chớ nên ăn ở như người ngoài đạo nữa. Đầu tiên, chìa khóa để mở được đời sống mới giống như Chúa thì chúng ta không nên ăn ở như người ngoài đạo. Ih mru ngoai, gay ma pơk nau rêh mhe. Tâm du bôl phung chroh, jêh ri lah oh nô he gŭ ngao krao sach, bu nau ngăn lah tâm ban ma phung mâu chroh. Phung mâu chroh mâm nau rêh jêng khân păng? He say tâm trong 18. Phung mâu chroh mâm nau gŭ ngao krao sach khân păng? Bơh nau rluk mâl gŭ tâm khân păng, yor nuih n'hâm khân păng dăng, ri dâng nau mĭn ngo, gŭ ngai đah nau rêh Brah Ndu. Nây jêng he say, nau rluk mâl gŭ tâm khân păng, yor ri nuih n'hâm khân păng dăng, jêh ri dâng nau mĭn ngo. Tâm nau Yuăn lah bởi sự ngu muội ở trong họ và vì lòng họ cứng cỏi nên trí khôn tối tăm và xa cách sự sống của Đức Chúa Trời. Đó là đời sống của người không theo Chúa. Nây jêng nau rêh phung mâu chroh ma Kôranh Brah. Nau rêh jêng khân păng mâm ƀư gŭ, khân păng rluk mâl, khă lah khân păng gĭt đŏng nglay sa. Dù chúng ta nhìn người đó giỏi giang, ở trên đời này giàu hơn mình, có hơn mình, giỏi hơn mình, nhưng họ không bao giờ đánh đổi được cái đời sống thuộc linh chúng ta. Nau Kôranh Brah lah đŏng, păng geh lĕ rngôch, jêh ri măt ma rgâl nau rêh jêng păng. Gay ma nau rêh jêng păng geh nau khlay ta nau Kôranh Brah. He say nau rêh jêng păng gŭ tâm nau rluk mâl, khân păng yor ri nuih n'hâm khân păng dăng, ri dâng nau mĭn ngo. He tâm nau Yuăn lah vì lòng họ cứng cỏi nên trí khôn tối tăm. Ma yor nuih n'hâm khân păng dăng, jêh ri nau mĭn khân păng ngo. Bơh ma nuih n'hâm khân păng, jêh ri bu mâu rom Kôranh Brah. Jêh ri mâm Kôranh Brah dơi gŭ tâm nuih n'hâm, gay ma nau ang Kôranh Brah njrăng tâm khân păng. Ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Nau Mpơl kŏ pe păng lah jêh: Nây gâp gŭ bơh dih mpông jêh ri gŏ, mbu nơm tăng jêh ri pơk, gâp mra sông sa ndrel ma păng. Tâm nau Yuăn lah: Này ta đứng ngoài cửa mà gõ, có ai nghe tiếng ta mà mở cho thì ta sẽ vào trong nhà ấy và ăn tối cùng người. Này ta đứng ngoài cửa, nếu một người khách đứng ngoài cửa mà đang gõ cửa nhà mình, mà mình ở trong nhà biết mặt mà không mở cửa, làm sao mình biết người đó đang nói gì với chúng ta? Tơlah du huê bu năch he, mâu lah oh nô he, jêh ri ŭch hăn jô khâl ta ma he, nơm nây gŏ mpông, jêh ri păng ŭch nkoch du ntil nau khlay, jêh ri nơm nây mâu he pơk mpông ôh, jêh ri mâm he dơi tăng nau khlay nây, jêh ri ŭch ma mbơh. Tâm ban kơt nây đŏng ma nau nuih n'hâm dăng aơ, tơlah he mâu pơk ăn Kôranh Brah gŭ tâm trôm nuih n'hâm, jêh ri mâm he dơi ăn Kôranh Brah gay ma ntĭm nti âk ntil đŏng? Nếu chúng ta, tấm lòng chúng ta đang đóng cửa, đóng, thì làm sao Chúa có thể vào để dạy dỗ chúng ta mỗi điều, nhiều điều khác để chúng ta trở nên giống như con Đức Chúa Trời? Jêh ri ta nar aơ oh nô he, khlay ngăn nuih n'hâm he. Tấm lòng chúng ta là cánh cửa để Chúa bước vào nếu anh em mỗi ngày mở cho Chúa. Ngài luôn đứng ở ngoài cửa để gõ, nhưng có ai mở cho Chúa hay không? Tơlah phung chroh he, jêh ri he chroh ma Kôranh Brah, Kôranh Brah kloh mpông. Jêh ri he nar aơ, nâm phung mpông he mâu pơk ôh jêh. Mâm bơh, du huê oh mâu lah nô, bu năch tât ta jay he. Gâp ntơm, gâp hăn ta jay nô ê. Hăn 1 mông. Jêh he tât ta jay nây, jêh ri păng kloh mpông. Mâu lah păng pet ndơ teh nây. Jêh ri he uănh ta mpông jŏk, he say păng. Ơ, cha cháu ơ nê. Mâu pơk mpông ôh mâu. Jêh ri ma bơh tâm 1 mông ri cha cháu tât ta jay. Jêh ri he mâu pơk mpông. Cha cháu maak lah mâu? Cha cháu ŭch hăn ta nây, gâp ŭch mbơh du ntil nau ma may oh meng ma mon nê. Nau aơ lĕ gâp mâu geh kuăl phôn, yor nau ma păng jong geh nau phai. Tât ta nây gâp mâu pơk ôh mpông. Năng ai cha cháu mâu maak. I nau khlay păng ŭch mbơh ri gâp mâu gĭt đŏng. Tât ta kơi, i lăm geh nau tât. Jêh ri păng hăn tât he nau ri lĕ lap lap hôm jêh. Ơ mon, nau gâp hăn tât ma jay may, may mâu pơk mpông, nau aơ gâp ŭch mbơh. Yor nau tât may a. Khi mà mình đã hơi thở cuối cùng, thì cái người mà muốn nhắc cho mình đó thì mới nói: "Đây là điều tôi muốn nhắc cho con biết những gì xảy ra." Lúc đó mình muộn rồi. Yor ri he nar aơ oh nô, he sek uănh nuih n'hâm he. Mỗi người chúng ta sáng hôm nay hãy xét lòng mình trước mặt Chúa. Tấm lòng chúng ta mềm mại trước mặt Chúa hay là tấm lòng chúng ta đang cứng cỏi những điều Chúa muốn dạy chúng ta? He săk tâm tâng a đŏng. Nau rêh jêng he tĭng nglay săk nơm bu nuih n'hâm dăng. Gâp răk ta he kơt nây, nây gâp răk nsum. Yor sơ̆ Galati kô̆ 5, trong 19 tât 21. Aơ jêng nuih n'hâm dăng kon bunuyh he geh tâm nuih n'hâm. Dôl mông he mâu chroh ma Kôranh Brah. Mâu lah he dôl chroh ma Kôranh Brah đŏng gĭt ndơ a hôm e gŭ tâm he. Yor ri he jêng bu kơt lah dơ. Gay ma jêng rup kơt Kôranh Brah nơm. Gĭt rup i nau ƀơ̆ ƀơch, i nau tih mĭn a hôm e gŭ tâm he. Gĭt nĕ jêng he gay ma rup kơt kon Kôranh Brah nơm mâu hŏ jêng. Ăn he răk ndrel trong 19. Yor ri tât trong 21. Nguay, bar. Nau rlăng, nau khek, nau mâu nai, nau tâm nuih, nau tâm djrel, nau uh ah, nau tâm pă ôr, nau tâm nai, nau tâm rênh, nau sa, jêh ri nau tâm ai. Gâp lah nau bu nau. Mâm he say? Nây jêng kan bơh nglay săk. Oh nô, oh nô. Gay ma he jêng kơt Kôranh Brah Yêsu. Để chúng ta sống, phải hãy sống giống như Chúa Giêsu. Nếu chúng ta còn có hình ảnh này ở trong đời sống chúng ta ngày hôm nay, thì cái hình ảnh Chúa không bao giờ hiện diện ở mỗi người chúng ta. Tơlah nau rêh nglay săk a hôm e rêh tâm he. Rup kon Brah Ndu, gay ma he jêng kơt kon Brah Ndu, i rup Kôranh Brah gŭ tâm he mâu geh ôh, yorlah he hôm e rêh ƀơi tâm nglay săk ŭch. Nau bu nơm he nchih sa. Pô aơ nau kan bơh nglay săk jêng rah vah ngăn. Yor jêng rah vah ngăn. Nau văng tĭr, nau ƀơ̆ ƀơch, nau blă blơ, nau mbah rup, nau ƀên, nau tâm rlăng, nau tâm khek, nau mâu nai, nau tâm nuih, nau tâm djrel, nau uh ah, nau tâm pă mpôl, nau keh nai, nau nhŭl ndrănh, nau hay sa, jêh ri lĕ rngôch nau êng tâm ban lĕ. Gâp lah lor ma khân may. Bu nơm ƀư tih pô nây mâu dơi dơn ƀon bri hđăch Brah Ndu. Nây yơh jêng nau rêh jêng mpôl phung chroh he nar aơ, bu nau rêh jêng phung nglay săk nar aơ. Tơlah hôm e rêh tâm he, geh tâm he. He chroh kađôi, he rƀŭn kađôi, nuih n'hâm hôm e mâu nai kơt ơm. Nuih n'hâm hôm e he lah păng tâm rlăng kơt ơm. Nuih n'hâm hôm e he lah păng tâm djrel kơt ơm. Nuih n'hâm he lah păng tâm nuih kơt ơm. Mâm gay ma he kơt Kôranh